اے درگتا لائنی سرا سماجی کارکن چنگیز خان گوں ما گپ و حال کاں۔ السلام علیکم چنگیز۔ وعلیکم السلام۔ چنگیز صاحب، شما چے گوشے کہ انچو کہ شمئے ٹیم کہ بلوچستان اثرمندی دمگا کار کنگئیں، شما کجام پڑا کار کنگئے؟ کار کنگئیں، میڈیکل فیلڈ تہ کار کنگئیں، ہاسپٹلائزیشن تہ کار کنگئیں، اپ گریڈیشن آف ہاسپٹل تہ کار کنگئیں، راشن تہ کار کنگئیں۔ ایون اپریل تہ مارا سولر سسٹم چائنیز سفیر مسٹر لی بائی جان دات۔ ما بلوچستان ہما جاگہ گا شتگن، بالکل نیام توکا، ہما دا کلبٹ گشاں آیا، آدا سے مکران، خاران، کلات، لسبیلائن، آدا ما سولر سسٹم داتگن۔ اور پورا پورا سولر سسٹم داتگن، ایتا لائٹس انت، بیٹریز انت، وائرز انت، اور پورا گسان اور مسجد انت، آئی کل جاگہ کا ما سولر سسٹم کرتگن۔ اور ہمیں ڈول واٹر ریفریشمنٹ جتگن کہ اور نون ما کلات تا ہاسپٹل جوڑ کنگا، تقریباً HIWTA گونا کہ اس بلڈ بینک جوڑ کنگین، تھیلیسیمیا سینٹر جوڑ کنگین اور OPDs جوڑ کنگین۔ تو ہمیں ڈولیں مزن کار مکنگین الحمدللہ۔ اچھا، واجہ انچو کہ شما کار کنگئے کہ یک جوانیں کاری کہ شما دیما اتکگئے اور امدادی سرگرمیاں کافی دیما ہے۔ تو شما چی سرپد بئے بلوچستان کہ استے کافی شما جاگہ متاثرہ علاقہ وزٹ کتا اور خاص طور پر اگر ما ڈسٹرکٹ لسبیلہ گپا بکنی تو ڈسٹرکٹ لسبیلہ جو ہار اثرمند، ہار متاثرین، آئینا گیش کجام چیزے استے کمک درکاری، چیزانی ضرورتی؟ نوں بیسکلی ریسنٹلی آن 28، 28 اگست ء ما بیلگ ء شتاں۔ تو بیلگ ء تھا ما دیستاں یکے خو میڈیکل وجہ ایش انت اے جاگہ ء نیتا کل ء نیتا جوانیں ڈاکٹر ہمے ڈولیں کہ کراچی تھا ہست اے ڈولیں ڈاکٹر نیستن۔ تو ما کراچی ء سے تقریباً مئی 18 پیرا میڈیکل اسٹاف ات، ایشی تا ضعیفہ ہم استتن اور تقریباً ما 60 والنٹیئرز اتن۔ تو ما میڈیکل کرتن، دومی خبر ادا کوالٹی میڈیسن نیست ات۔ تو ما وتی گنا بزنین پیمانہ تا میڈیسن ہم برتن اور آدا مطلب کہ ڈاکٹر ہم آئین دیست اور آئین میڈیسن دیست۔ پدا ما آپ تا شتگن باندنا پونشی مئی دو کنٹینر ما ہینڈ اوور کنن اتھل تا اور پدا چار پنچ روچ ما اشی تا گردن۔ نو اشی تا اولمی چیز ایشن کہ مخلوق ء تمبو نیست ات۔ جاگہ نیست ات، آپ ء وجہ سے۔ تو نون اے تمبو انیتا، اے ٹینٹ انیتا، آپ ہم کائے گیت تو آپ ٹینٹ ء سرا پلاسٹک گیجگی ات۔ تو آ پلاسٹک ضروری ات۔ پدا آئی تا ایش ات کہ آئین ورگ ء پہ نان نیست ات۔ جو نان مان ما ڈیلی بیسس ء سرا دئے گئے تن، مگر ما اے چیز ء فیل کرتن کہ آئین رزان ہم نے۔ پدا ما رزان ء پیکج جوڑ کرتن، رزان داتن، راشن داتن اور پاکستان آرمی گنا باز کار کنگن۔ یکے خو مئی کرا نہ ہیلی کاپٹر است، نہ بوٹ است، پاکستان آرمی، پاکستان نیوی زینی کرا ہمیں پاکستان ایئر فورس ہمیشانی گنا کلی چیز است۔ تو ہمیشانی گنا ما کمک کنن اور اے مئی گنا کہ است ہیلپنگ ہینڈ کنن، گڑا ما رون اے کلی چیزن ڈسٹریبیوٹ کنن۔ دومی خبر ایشن کہ نو ایشانی کلانی گس کیچڑے بوتن۔ ریسنٹلی ما بیلہ ء تہ یک جاگہ کہ وزٹ کرتن تو تقریباً، تقریباً 1 کلومیٹر ء وائڈ آپ ات اور ما ناریل درختن دیستن 32 فیٹ برز ء جسکا ناریل تر اتن۔ تو اشی آپ ء ہائٹ 32 فیٹ بوت۔ تو اے 32 فیٹ ء مطلب ان، 32 فیٹ ء مطلب ان کہ اے ہر چقدر آبادی ات، ہمیں جیسے کہ آپ گوستا اے کلا تباہی کرتا۔ اور باقی پاکستان تا بیشتر جاگے تا اے بوتا بارش آتا شتا، مگر بلوچستان تا بیشتر علاقہ کے تا اور سندھ تا آپ آمادہ جمع انت۔ نون تاکہ آ آستے آستے بروت۔ نون ہشت کیمپ سے بیلائے چار کیمپ مئی انچوشن کہ آ چار ماہ کنڈ آپ اتن۔ تو آدا نان ہم جوڑ کنن، ما آدا چیزاں ڈمپ کنن، پدا ڈیلی بیسس تا ما آیا دیگن تاکہ آپ کم بہ بیت اور اے چیز کس برابر بہ بیت۔ اور مزنیں پیمانہ اے باز مزنیں یک فلڈ آتا، اے باز مزنیں یک ڈیزاسٹر آتا اور اے باز مزنیں یک ڈیزاسٹر اے، کس ایشت تنیا کننگ نہ کنت۔ تو ایشا آرمی ہم کنگین، مخلوق کنگین، معتبرین کنگین، گورنمنٹ کنگین اور سوشل ویلفیئر کنگین، این جی اوز کنگین، اے کل یک جاگہ کہ وتی ایفرٹ ء بکنن گڑا اے کل اے چیز زیادہ جوان بیت۔ اور نون یکدر آپ انت، نون ما بیلہ شہر ء تقریباً 12 جاگہ گا فل سپرے کرتگ ات۔ تاکہ اے اسپرے ءَ سے چے بیت، اے مکسک انت، اے ملیریا انت، اے ڈینگی انت، اے بیدہ دئے انت، اے مچھر ہم بمرنت۔ تو کل اے بیلہ شہر ءِ تہا ماشاءاللہ ما بزانیں پیمانہ ءِ تہا 28 تاریخ ءَ نوں اگست اسپرے کرتگ انت اور مارا ایش انت۔ نوں مردم ایشانی کہ گس کپتگ انت، that is a big crisis۔ نوں آ گس کپگ ءَ پہ، آ چت کپگ ءَ پہ، پرچہ آ کل لچک ءَ اتنت۔ تو آ لچک ءِ گسان پہ نوں مردماں چاہین کہ ہر کس وتی ایریا ءِ تہ ایشن پروموٹ بکن۔ دومی خبر ایشن کہ فصل پورا ختم بوتگ انت اور بازیں مردمانی فصل ءِ بیج ہم، دیمی سال ءِ بیج آئین گنا آمادہ، مطلب ڈمپ کرتگ اتنت۔ آپ ءِ وجہ سے دیمی سال ءِ بیج ہم شتہ۔ نوں کایگ ءِ روچ ءِ تہ تئی ٹماٹر، سبزی، ورگ، خوراک، فروٹ، آئی باز مزنیں پیمانہ ءِ تہ شارٹیج بیت۔ تو گورنمنٹ اگر نون ات اے چیزا کیٹر بکنت کہ ایشا چے کنگی انت، تو بیج ہم باز مزنیں چیزے، پودا ہم باز مزنیں چیزے۔ نوں ایران مئی گونن ٹماٹر کائیگی پڑیت، مئی ہمسایہ ملکن پیما، زالو، اے باز مزنیں یک کرائسس کائیگ انت۔ نوں کو ٹھیک واجہ، انچو کہ ما گندگے فوٹیج تہا ہم شمئے استی تصویر دیما ہتکگا، تو شما استی اسٹال ما چارے کہ میڈیکل آسراتی شما گیش دیگا، انچو کہ دارو درمان شما استی متاثرین درمیان بار کنگے۔ تو شمارا چے زانگ لوٹی، آیا متاثرین استی انو استی بیماری آماچاں اور بیماری آماچاں تو کجام بیماری ہے کہ استی متاثرین کے انی بیماری شکار بوتگاں؟ اور ایشانی توکا آیا زالبول ہواراں یا کہ چک یا کماشی مردم استی بیماری شکاراں؟ کلن سے زیادہ ایشی تک کہ آتگ اتن، زالبول اتن، فیمیلز اتن اور زاگ اتن۔ اور سیمی نمبر سرا بابکو اتن۔ ریشو ایش ات کہ اگر 600 ضعیفگ انت، 600، 300 مرد انت اور 300، 350 چوچگ انت۔ کلن سے زیادہ کہ پرچے آپ وجہ گن تو ڈائریا، لاپ درد اور مردم کہ است، آئی گنا کہ است، اے انفیکشن، گٹ، تھروٹ اور اے کل چیز کلن سے، اچھا، الرجی، اے کل چیز ہما کہ کنسرن انت۔ کونگیں نان ورگ ءَ سے، خرابیں معیاری آپ ورگ ءَ سے۔ آپ باز پرابلم ایشن کہ آپ نیست۔ ہما کہ جاگہ تن آ آپ گو فلڈ واٹر ءَ مکس بوتا اور آ تاکہ خاک بنندی تو اے کل سے زیادہ ایشن پرابلم میڈیکل تہ ایشن۔ جوان دوائی نیست ات۔ نوں بازیں مردم مارا گوشتن دوائی بدے، خو ما دیستن اگر ایشا 5 روچ دوائی ضرورت انت، ایشا 8 روچ دوائی انت، ایشا 10 روچ دوائی انت، ما ایکسس تہ دوائی داتگ انت۔ تو اچھا واجہ، کجام درمان زیادہ لوٹیت تے؟ کجام درمان زیادہ ضرورت تی؟ بگن، دوائی تہ نون کلا سے مارا یک لسٹ داتگن ریسنٹلی۔ تقریباً آ لسٹ تہ 12 لکھ دوائی ان، باندا یا پونشی ما ایشا پرچیز کنگن، ایتا بزن ان لسٹ۔ تو آئی تہ ملیریا باز بیگن، پرچہ ہما مردم کہ آپ توکا ان، آپ نیام تہ ان، آ مردمن ملیریا بیگن، پرچہ اینگونا نہ رزان پراپر است، نہ نان پراپر است، نہ اسٹوریج ڈول است۔ تو اے کل چیز لاپ ء، مطلب زیادہ چیز کہ است، لاپ ء درد، انفیکشن، زیادہ سے زیادہ مردم ان انفیکشن تو تب کنگ ء۔ نوں اے کل مردم ان ما کورس داتگ اتن، تقریباً 1200 مردم سے زیادہ رجسٹر آتگ ان، مگر پدا ما کہ وتی میڈیکل اسٹال ء بند کرتن، 200، 250 دگہ ضعیفہ ہم آتن، تو 1400، 1450 مردم ما ادا یکیں روچ تہ دیستن۔ انشاءاللہ سنڈے روچا مئی دو گروپ یکے سندھ روگ ء اور مئی ارادہ گن اتوار روچا ما یکے حبے تہ دگہ اسٹال بجنن اور تقریباً 1400، 1500 مردم ما ہمیدا انشاءاللہ تعالی ایشان میڈیکلی گندن اور ما ایشان دوائی ہم دین فری۔ اور ایشانی تہ چیزے مردم باز سیریس اتن، ما آیان کراچی ء ریکمنڈ کرتن، آیانی ٹریولنگ ء پیسہ، مطلب اچ بیلگ ء سے کراچی اگر رون یا اے ڈول انت، آ کلن ہم انشاءاللہ تعالی ما دین۔ وتی کیپیسٹی تہ ٹیم بلوچستان، HIWT اور پاکستان آرمی باز کوشش کنن۔ اچھا، واجہ چونکہ شمئے امدادی سرگرمیاں کافی متحرک ہے، کافی دیما ہے تا، پیش پیش ہے تا، تو شمئے ٹیم ء جہد ستا کرزیت تے، لیکن شمارا چہ اے ہم زانگ لوٹے کہ انچو کہ شما کافی ہستے وزٹ کتگ، تو خاص کر ما ڈسٹرکٹ لسبیلہ اگہ گپا بکنی تو چے سرپد بئے، شما چے ہستے رپورٹ اخذ کتگ کہ ڈسٹرکٹ لسبیلہ چنچو اثرمند بوتگا، چنچو کہول اودے ہستے، چنچو تباہی بوتگ اور چنچو کہول اثرمند بوتگ؟ نون اگر تو حب سے اور بیلہ کا ٹریول کنے، راستہ کی تقریباً، تقریباً کل برج چوتگن۔ ہشت برج ان، نو برج ان، تقریباً، تقریباً کل برج چوتگن سوائے دو سیا۔ تو اور ما آپ، مطلب، لینتھ ہم باز مزن بوتا، یعنی 1 کلومیٹر سے زیادہ وائڈ بوتا اور ڈیپتھ ایک ہے 32 فیٹ بوتا۔ تو یخدر مزنیں ڈیزاسٹر ہے کہ ما دیستگا، ما چیزیں ویڈیو جوڑ کرتا، ما شیئر ہم کرتگن۔ اگر تو آیا بگن، یہ باز مزنیں ڈیزاسٹر ہے، یہ باز مزنیں تباہی ہے۔ منی خیالا، what I feel کہ زندگی تا من وتی لائف تا یخا مزنین آپ ندیستا کہ بیلگ تا یا ای جاگہ تا یخا مزنین تباہی بیتن۔ نون تباہی پد کس ایشا ری ہیبلیٹیشن کنگ بیتن۔ اے مردمانی نہ دوائی نے جوان۔ آپ کس نون لچخن تاکہ آ زمین کس آ لچخن، تاکہ آ لچخ برابر نہ بوتا، وتی فارم تا نیاتا۔ بیج نے دیمی سالا، پرچے مخلوق وتی پودا کن کہ شیپ کن، آ وتی بیجن پریزرو کن اور دیمی سالا ہما وتی بیجن کن۔ آ کل بیجم تباہی بوتگن۔ تو اگر گورنمنٹ اے چیزا فوکس نہ کرت کہ کایگے روچ تا آ بیج بدن مردما اور فیسیلیٹیٹ بکن، تو ما یک دو سال ما ڈاؤن بین کہ مئی گنا سبزی اور لوکل چیز اور آرت اور برنج اور اے کل سامان، پیماز، اشی باز مزنیں شارٹیج بیت۔ پرچے بیلہ سے نزدیک کراچی نہ 3.5 کروڑ آبادی انت۔ تو اے کل چیز باز ڈیفرنٹ انت اور مزنیں ڈیم کے پروشتا، اے ڈیم واپس جوڑ کنگ اے باز مزنیں کرائسس ہے۔ ما پورا دنیا تا باز انچشن ادارہ گستن آ ترا ہیلپ کنگ لوٹن، اگر مئی مردم برونت این ایکسپلور بکنن، این پو بکنن اور آیا اے کیپیسٹی آ بگوشن کہ چے کیپیسٹی تا چے مزنیں اے فلڈ آتا، تو آ پورا دنیا ترا سپورٹ کنگا پہ تیار انت۔ مارا دنیا اے گوشگ پڑیت کہ باز مزن فلڈ اے، اے کلا خو کیپچر ما نہ کرتگ ات۔ نو ما ہفتہ اتوار ما روان، پدا ما بوٹ انی تر روان، اما بوٹ انی تر تصویر شان دی، میل انی میل اچ نے خالی آپ انت، میل انی میل۔ پدا ایشانی تا مخلوق در کیت اور آئین ما نان دین۔ اگر آ ٹھیک واجہ، انچو کہ شما گوشگا ات کہ مزنی ڈیزاسٹرے، بالکل مزنی ڈیزاسٹرے اتکا، مزنی کرائسسے دیما مردمارا درپیشی۔ شما چی سرپد بئے کہ استے انچو کہ مزنی تباہی یا مردمانی ری ہیبلیٹیشن وہدے کہ شما گپ کو، تو آئی واسطہ چنچو ٹائم لگیتی اور واپس بحالی واسطہ استے چے استے کمک درکاری یا سرکارا چی کنگ لوٹی؟ اول خو سرکار ء ایشی ایسٹیمیٹ ء جنگی پڑیت، ہر علاقہ کے ڈپٹی کمشنر، اے سی ء گوشیت کہ ایشی فیڈ بیک ء بدے ایگزیکٹلی چقدر مارا نقصان بوتا، چے نقصان بوتا اور چخا پیمانہ گتا بوتا۔ دس کنتا خو ما فلڈ والا کرائسس اتین۔ ایشی فیڈ بیک ء دس کنتا پراپرلی نہ زرتگن کہ ایشا بگندن کہ آخر نقصان چخا بوتا۔ آ نقصان ء پد گورنمنٹ وتی دائرہ کار اتھا بگندیت کہ مردمن چون فیسیلیٹیٹ کنت۔ اگر کہ باغ تباہ بوتگ انت، تو بگن اول می خو مئی فارن ایکسچینج یا قدر نہیں کہ ما پٹرول اور اے چیزن امپورٹ بکنن۔ اگر پٹرول گنا ما نون دال، برنج، سامان، ویٹ، رائس کل امپورٹ بکنن، اے مارا پہ فیزیبل ہی نہ بیت۔ تو اگر نون اسے ما بگیرن کہ کرائسس ء چون کیٹر کنن، ایشا چون برابر کنن، اور ٹیمپرری ایشی سبسٹیٹیوٹ چین، ایشی سبسٹیٹیوٹ ایشن کہ ایران مئی گنین اور آ باز خود کفیل انت، ہمیں کل ٹماٹر اور پیماز اور حساب کتاب دا۔ نون کایگ انت اچ علاقہ گسے، اے کایگ بند کے بوت، ختم کے بوت، نون ٹماٹر 200، 300، 400، 500 ہم روکن۔ ڈیپینڈ کن مارکیٹ تا چے بی بیت۔ اگر ما ایشا نون اسے کیٹر نہ کرتن، من نزانی اگر گورنمنٹ کنگ انتے یا نہ کنگ انتے، مگر مارا ایشا آئیڈینٹیفائی کنگی پڑی کہ چے چیزے مارا کرائسس کیت۔ نون ایشا گورنمنٹ وتی پیمانہ کے سر کن، ہر اے سی ادن، ڈی سی ادن، آ اے سی، ڈی سی اکول فیڈ بیک ایشا دین کہ چقدر نقصان بوتا۔ فصل شتا یک چیزے، مردم مرتا یک چیزے، گس پرشتہ آ یک دگہ چیزے، مگر ہمے فصلانی سرا کہ ہما فروٹ ات، سبزی ات، آ کہ ختم بوتا، نون اے سپلائی کہ مئی شہرانی تا کیت، اے سپلائی کجا سے کیت؟ نو مارا اے چیزا گندگ لوٹیت کہ اے سپلائی کہ مئی کجام جاگہ سے کیت، ایشا مارا فورکاسٹ کنگی پڑیت۔ ایشا فورکاسٹ کنگی پڑیت اور فوری پیمانے کے تا اے مزنیں ڈیزاسٹر ہے، ایشا نندگی پڑیت، گندگی پڑیت، چے چیزیں کمی ہے۔ تو فرض کن اگر تئی ٹماٹر نہ آیگن، تئی پیاز نہ آیگن، تئی آلو نہ آیگن، تئی سبزی نہ آیگن، گڑا اے کیت کجا سے؟ اور اگر ایشی چیزیں کمی بوت، ہما چیز کہ 100 روپے گن، 200، 300، 400، 500 ہم روت۔ من فورکاسٹ کنگا ہوں، منا لگگے کہ 400، 500 روپے ہم ٹماٹر روکن، پچے ایک ہی چیز کہ آیگن، اے خو ہمائن کہ نون بچتگن۔ نون کہ فصل نہ بیت، گڑا ٹماٹر کجا سے کیت؟ پچے اے کل لچک بوتا خاک، اے کل درختن برتا، اے کل بیجن برتا۔ تو فرسٹ پیمانہ کی سرا گورنمنٹ تا ایشا چیک کنگی پڑی چکا نقصان بوتا، دومی تا ایشا کنگی پڑی تے مخلوقاً free of cost بیج بھی بدن۔ اچھا، واجہ، چونکہ تو تباہی ہے کہ وادی کے گپ کو تے نقصانات گپ کو، تو چے گوشے کہ نقصانات ازالہ کنگا یا کہ تباہی اسسمنٹ کنگا چنچو وہد درکاری، چنچو ٹائم لوٹی؟ بگن ایشا چوشن کہ ایشان علاقہ والا مردمان ایکسس بھی بیت اول۔ یک مردم ایکسس بھی بیت، یعنی آ علاقہ کی تا روک کن تو آ ایشا چیک کن۔ نون بیلہ کی تا اشت کیمپ آپ تا خالی آرمی لگو کن۔ آپ نیام تا اشت کیمپ لگو کن۔ تو یک مردم آپ روت نندیت گڑا ایشی ایسٹیمیٹ جن کئی کئی چے چے باغ ختم بوتا، مگر مزنین پیمانہ تا تباہی بوتا، باز مزنین پیمانہ تا۔ اور اللہ شکر ہے ما نان سٹاپ ادا مرچی مئی ہزار گنجی ہم بوتا، ما کوئٹہ گتم کنگین، ما ریلوے کالونی ء مرچی کرتگن، ما ہب چوکی ء کنگین، ما کوسٹل ایریا ء کنگین، گڈانی، سومیانی زیگن سے براؤن اوڑماڑا زیگن۔ تو مزن پیمانے سے کل کوشش مئی گنا۔ سیلانی ویلفیئر والا بشیر بھائی باز نزدیک انت، بشیر بھائی یہ ٹیم کنگین، HWG ماشاءاللہ باز جوانیں کارے کنگین، HIWT کنگین، مخلوق کنگین۔ اور من ترا ایک خبر یہ بگوشن، موسٹلی راشن، اے خبر باز ضرورین کنگ، کراچی اسے کہ چنیوٹی ان مردم راشن بلوچستان اور سندھ پہ دیگن۔ تو اے کرائسس تا ما کلن یکین امبریلا شیف آرتگن as a one nation، ما کل یک دومیا سپورٹ کنگین۔ مارا امنون مرچی باندا کے کنٹینر دیگن، اے کراچی مردم دیگن دو کنٹینر۔ مارا راشن دیگن، پیسہ دیگن، مئے وتی مردم دیگن، پنجاب دیگن، بلوچستان سنگت مخلوق وت دیگن۔ تو اے ٹائم ء کل مخلوق یک چیز جوان بوتا، ما کلن اتفاق تا مارتا اور اے چیزن آئیڈینٹیفائی کنن کہ ما بگن ما کل یک دومیا سپورٹ کرتن۔ نو پنجابی چنیوٹی ہم بلوچستان پر راشن دئیگن، ایدے مردم ہم دئیگن۔ That is one thing very nice کہ ما کلن یونائٹ کرتا اور ما کرائسس تا کل یک جاگہ بیگ بیت کہ کسے پولیٹیکل یک مقصد یا پا چیزے وتی سلوگن استعمال بکن، مگر مخلوق کے ہمدردی باز جوان انت۔ اے مردم باز ہیلپ کنگ انت، نان سٹاپ مارا اپروچ کنگ انت، نان سٹاپ مارا راشن دیگ انت، نان سٹاپ مارا وگین دیگ انت۔ اور اے باز جوانین خبرے کہ ما کل اتفاق اتن۔ ما باید اور دیم وقت نیتا۔ ہمے جاور حالا انسانی المیہ ودی بوتگ، باید انسانی ہمدردی بنیادا مردم دیما بیایاں، پیش پیش بباں۔ باز منتواری شمے کہ شما مارا ٹائم دا کہ بلوچستان ہارا چہ اثرمندی دمگا کہ انچو کہ ٹیم بلوچستان نیمگا مہلوکا کہ استی مزنی کساسی کمک دیگ بوتگ یا والی آئی سروکی استی چنگیز خان کتگ۔ چنگیز خان مئے گوں گپ و حال کنگیا، چونکہ آیاں بلوچستان ہارا چہ اثرمندی ڈسٹرکٹ لسبیلہ و ایدگہ اثرمندی دمگا مہلوکا جوانیں وڑے کمک کتگ اور آئی ء اے ہم گوشت کہ استی مردمانا انی کافی اشد استی راشن ء ضرورت ء اور آیانی واستہ رضائی ء ہم ضرورت ء، پرچا کہ اودا مردمانا خشک زمین استی دستیاب نئیں کہ آ اودا شری وڑے اودا نشت بکننت ء آیا میڈیکل کیمپ ہم جتگ و مہلوک علاج ء شری وڑے آسراتی داتگ۔